Bann kamarad, bonzour. Zordi mo a Bazalt. Anfet, mo fek dekouver ki sa baz la apel osi Pelgrin. Alor, kouma mo'nn konn sa? Se kan mo'nn resevwar enn let de traffic police, e ki fer mwa konpran ki sa radar ki zis la la, inn flash mwa a 93 kilomet or olie de 80. Ok, bon. Mo cheke lor mo GPS. E mo GPS pe dir mwa ki mwa, mo pas la a 89.9, donk 90 kilomet or. E se zour la, a 10 er 31, anfet, se ti le zour de rezilta HSC, e mo ti pe head to Collège Docteur Maurice Curé pou fer sa video ki zot finn trouve la, mo espere. E I had a lot on my mind, e bref, mo'nn overspeed. E alor, I'm not going to contest, pa pou konteste lefe ki mo'nn depas le speed limit, ok? Mo GPS osi pe dir mwa ki mo'nn depas speed limit la, fine. Me nou bizin poz nou lakestion at some point. Nou bizin aret aksepte bann zafer koumsa de fason tre mouton. Nou bizin kestionn bann zafer. Kifer enn baz koumsa, li a 80 kilomet or de speed limit? Anou sey konpran sa. Laba, sir le semin, ena enn kourb. Lalwa, li pa sipoze zis la pou ki li ranfloue kes Leta, pou ki li tap kas sir ledo di sitwayin arbitrerman. Pa kapab zordi ena enn semin kot dimoun kav roul 110, kot bann la inn deside met 80 la, zis pou zot fer pekas, pou zot gagn bann dimoun. Lalwa bizin la pou proteze le sitwayin. Par exanp, akoz sa kourb lor sa semin la, laba, bizin ke kan lavwatir pe anprint lakourb sir le semin, ke li pa fer li plis ki 80 kilomet or pou li pa derape. E la, li vinn enn safety feature pou le veikil an kestion ki pe roule, e osi tou bann lezot veikil otour, pou ki kan li derape, li pa okazionn enn lot aksidan, kot li debalans enn motosiklet, ouswa li kraz ek enn lot dimoun, li touy dimoun. Donk, lalwa li fet pou proteze lapopilasion, pou proteze lezan. Me, anou poz nou lakestion, nou analiz sa ka la isi. Nou analiz sa ka la isi. E eski sa radar la isi, a 80 kilomet, lor enn monte, eski li pe protez nou? Lor sa kourb la, normalman, radar ki bizin fer, li bizin veye ki bann loto, li bizin fer loto ralanti a lantre de lakourb. Pa a lasorti de lakourb, kouma sa radar la isi. Kot radar la ti bizin ete, ena enn radar laba, zis avan Trianon. Sa radar la ti pe bizin pwint, non pa ver le vwatir ki desann, me ver le vwatir ki mont. Parski linportans, se de rantre dan lakourb a enn bonn vites ki pa danzerez. Or, sa radar la, la, li a 200 met anviron, si pa plis, apre lakourb. Dan enn landrwa kot ena trwa lane, kot ena enn lamonte, kot pena okenn rezon ki li fors bann otomobilis stay at 80 kilomet or. Donk, mwa, kan mo ti pe fer 93 kilomet or isi, I was not a safety problem. Mo pa ti dan laposibilite de provok enn aksidan, mo pa ti kav bles momem, mo pa ti pe kav bles enn lezot dimoun, enn lezot loto. Me, what's the point alor? Sa radar la, tel ki li ete zordi, li pe zis la pou arnak le sitwayin. Se enn arnak, se ranfloue kes Leta ek to kas. Donk, alabaz, si mo'nn fer enn erer, mo pe met lavi dimoun an danze, zot pe fine mwa 2500 roupi pou al peye. Ok, fine, mo'nn fane, mo bizin al peye. Ok. Me la, mo'nn fane vizavi d'enn lalwa ki pa vreman protez dimoun. Alor, nou pou trouve sir lezimaz aerienn, ki ena enn lot baz kot sistem la similer, sir larout Terre Rouge Verdun. E zot pou trouve ki laba, a lasorti de Terre Rouge Verdun, dan enn sistem exakteman parey, la li 110. Alor, kifer isi li pe flash lor 80? Alor, anou konpar sa de larout la, la, hein, lao ena Trianon, anba zot ena Terre Rouge Verdun, zot pou trouve ke le de rout son plizoumwin similer. Alor, mwa, mo pena problem pey fine la, hein. Si sa pe kontribie a lasekirite de zan, me zordi kot pe fer enn ta konplint par rapor a bann robo Beau Bassin ki danzere, kot bann pieton kapav mor, kot bann otomobilis kapav bat ar metro, kot zot pa pe pran nou kont, zot pe ignor lasekirite dipep, e isi, sa kout la, zot pe deklar koumadir pe pran nou fine, alor ke se pa enn mezir sekiriter. Alor, vwala. Nou bizin aret nek aksepte tou ninport kwa ki bann la pe fer. Rekomandasion isi ki bizin fer, se vir sa radar la de lot kote, flash bann dimoun ki pe desann pou fer zot ralanti a 80 avan d'antre lakourb. E de lot kote laba, bizin pran bann loto ki pe rant dan lakourb e non pa ki pe sorti dan lakourb. Osi, mo rapel sa zour la, ti ena bann polisie avek bann radar handheld. E letan mo pas la, mo pou sir bann la ena rekord kot zot ti ete, kiler zot ti ete, 10h31, le vandredi 7, zour rezilta, vandredi 7 fevriye. E si zot check dan zot rekord, lapolis, zot pou trouve ki ena enn radar, e mo pas devan bann radar la, e zot pa'nn flash mwa, parski kan mo rant dan lakourb, mo rant li bien a 80 kilomet er, mo pa ti enn danger for others, neither was I a danger for myself. Ok? Alor, mo panse, it's worth fighting this. Alor, si ena kek avoka ki pe get sa, ki interese pou pran sa case la, nou al lakour. Aster mo pa kone, mo deadline pou peye, se le 9 mars. Donk, dan kelke zour, vwala kifer mo poz tou mo bann lezot ti proze, mo vinn filme sa zordi. E eski mo bizin pey sa 2500 roupi la, pou mo pa bizin pey de fwa plis, pa plis ankor apre? Ouswa, I'll challenge that in court right then, si nou sir ki nou pe gagn sa case la. Let me know, e pran kontak ar mwa si zot anvi pran sa case la. Mersi vous autres, a la prosenn. Mo espere nou kav kontign lager pou bann zafer ki inzis, pou bann zafer ki pena zot rezon det, parski tou bann zafer ki fer, tou lalwa bizin ena so rezon det, li bizin ena enn purpose behind, e non pa pou ranfloue lakes Leta. Ok? Sinon, se enn lalwa ilegal. Se enn lalwa ki inzis. Donk vwala, mo kont lor zot pou partaz sa refleksion la, ouver lizie dimoun, e si ena bann lezot baz ki koumsa, bon, malerezman, mo pa pou kapav al partou, fer video partou, me mo kont lor zot mem, fer zot prop video, met lor YouTube. Se koumsa ki nou pou denons bann zafer, se koumsa ki nou va se fer antann, se koumsa ki bann otorite pou koumans reazir e pou aret pran dimoun pou inbesil dan sa pei la. Merci, vous autres, à bientôt. Au revoir.